Hello ripengrang, rimchaksoa sakantikon, ian angni chonbegipa YouTube channel-na. Na·simang nienga Achiktil SS channel-ko mo. Ian date 26 ja 9, 2026 ong·a mo. Degimin an·ching ian 25 tariko first-ano ia 20-ko kal·aha aro second-ano ian 17-ko kal·aha mo. 17-ko kal·aha. Iako kal·angani na·simangna mijalni bako anga house aro ending-o na·simangna baitarangko on·ata, da·o na·simangna joljol mesokatna mo. Ian na·simangna mijalni bakora, mijalni bakode na·simangna 8 aro 3-kosa na·simangna mijalni bakode on·ata mo. Iako on·atani na·simangna mijalni bakode success ong·ja ne. Degimin an·ching da·alna ra·bagipa house aro ending-ko joljol nina mo. House aro ending ne. House-o ra·bara na·simangna da·alni bako anga house-rangko baitako select ka·e ra·baa, ian na·simangna minggni ong·gen, 4 aro 7 mo. Iako anga da·alni bakoba house aro ending-o ra·bata ne. Na·simangni idea ba hisaprangmung meli ong·ode na·simang da·alni bakoba ianiko nigrikemingna badiagipa na·simangni idea-rangmung melia, 7 ong·ode 7-ko na·simang house-o done kal·na gita man·gen. Indiba melija ong·ode na·simang ending-oba done kal·na gita man·aigen mo. Degimin ian 4-ba ong·enga ripengrang. Na·simang da·alni bako ia 4-niko kal·genchim ong·ode 24 aro 42, 64, ian 54 mo. Indake na·simang kal·aibojok ne. Maina da·alde ia kosakgipa line chance-de dongenga, donga koni de. Indiba na·simangni idea-rang ba hisaprang meli ong·ode kal·bo. Indiba melijagenchim ong·ode kal·gijaba donaibo ne. Indiba na·simang ia 7-ko watnabe, maina na·simangna ia 7-ba chance dongenga. First-o kal·jagenchim ong·ode second-o kal·gen. Indiba na·simang ia house aro ending-kode minggnikon na·simang block-e kal·na gita gualnabe mo. Degimin an·ching gutirangko joljol niangna mo. Degimin ian normal gutide na·simangna iako anga 26 aro 75 mo, iako ra·bajok ne. Na·simangni idea-rangmung meli ong·ode na·simang kal·bo ne. Iako 62 aro 57 mo. Ian namaia, iade gimikan namaia, na·simang iako kal·ataibo ne. Maina da·alba na·simangna chance dongtaigen ne. Uni gimin na·simang da·alni bakoba ia gutirangko kal·bo. Aro da·alna na·simangna ia special gutio baitarangko ra·baa, na·simangna da·o mesokatna mo. Ian special gutiode ian na·simangna baitarangko select ka·e ra·baa, ian 72 aro baitana 28 mo. Iako anga na·simangna da·alni bako ra·baa ne. Ian special gutiode na·simangna minggittam guti ong·gen, ian 89 mo. Ia 89 mo. Na·simang iako ulta chimbo, angade namniken gimikkon namniken select ka·e ra·baaha. Na·simangni idea-rangmung hisaprangmung meli ong·ode na·simang da·alni bakoba kal·na gita man·gen. Indiba melijagenchim ong·ode na·simang kal·gijaba donangna gita man·aigen mo. Degimin an·ching da·o pulit gutirangko niangna ne. Degimin ian pulit gutide ian 25 aro 93 mo. Na·simang iako ultabo. Ian pair number kal·genchim ong·ode ian 33, 22, 55, 11 aro 77 mo. Iako anga mingbongako pair number-oniko choose ka·e ra·bajok ne. Na·simang ian pulit gutide ia minggnian ong·aia ripengrang. 2 aro 3 mo. Iako na·simang 25 aro 93 mo. Ian pulit guti ong·enga, na·simang iako kal·e nina gita man·gen mo. Indiba na·simangni idea-rangmung meli ong·ode kal·bo, melijagenchim ong·ode kal·gija donaibo ne. Degimin iasan ong·aigen, da·alna ra·bagipa bidirangde mo.